نندے۔ ارے اسلم کرا روگا، پونے جنانی حال دیانی۔ ہلو، سلام اسلم جان، ڈاڈے وشے؟ وعلیکم سلام، پیٹ وشے برابرے؟ شکر الحمدللہ، حالا مدے بارے کجام گرے؟ لوگا ہوں۔ لوگا ہے۔ بس یار، من پیداکا تئی کرا شپا شاما گڑا۔ شاما پیداکے؟ آؤ۔ ہمرا پیداکے؟ مامی، راہ پیداکا بازار ہے، نزدیک کہاں تو بگا؟ اچھا، بازار نے من پیداکے؟ آؤ۔ تو ذرا تکلیف ہے نا، تو سیر گوشت بیار گوں مرغی، سیر ٹماٹر بیار گوں، تو پیماز بیار گوں، سیر گوں، مرچی پیکنگ کر کے کنا، آلو گوں۔ تو ذرا بازار روگ لوٹی سواری نہیں مارے گھر کے نا، تو کارے کو بیار کے زرا تر دیں۔ ارے؟ شر، شر۔ ارے جلدی کہاں؟ من بشو دیوں۔ شر، پشے۔ من اشی کرا شاما روگا آں، من شام بیگا روگا آں۔ سلام علیک۔ وعلیکم السلام۔ بیاری، بیاری۔ تو دیر کتہ، تو نے میں دے بیماری مارا۔ آؤ، رکشا کم دیر ہاں، شر، شر۔ انو بریانی تیار بیتی واسطہ، شر۔ نہیں، آپ تو گئے نا، چو ڈائلاگ دینے کا۔ بزو، ور۔ ارے۔ بزو۔ فل مزہ نا۔ فل تو بلائیں وارت نہ کنے۔ ارے۔ بل، ما وت کشا۔ بل، ما وت کشا، بل، بل۔ تکلیف مکا۔ پر، پر، پر۔ لاج مکا۔ ارے۔ نہ، لاج نہ۔ لاج مکا۔ من وتی آرتگے نا، من کجا لاج کنا۔ زرا تر دے۔ پکر مکا۔ انہیں نا مزارے گپا نا۔ ہاں۔ مزانا چارن دیے۔ وش۔ زبرے۔ اچھو ورگ ہے، کن مزار رو دیں۔ گواری۔ ور، مڑا مکا، ور۔ ہو، ہو، ہو۔ اچھے بائیں سرا ڈائیلاگ جنگا ہیں، پورا وتی زرتگا۔ پیماز، برنج من چی، چی بیار گوں وت زرتگا۔ کن زرا من بنی۔ تو بگر ہیں شیا۔ گرانے، گرانے۔ اسلم جی، گڑا ما رواں شرے؟ روے؟ ہاں۔ تو چیزے بیال نہیں؟ نہ، من بیال نہ بھی قربانو۔ تو چیزے بیال ہے۔ بیال نہ ہوں۔ تو یاد کن دے، من پیداکتاں تئی لوگا، مطلب، فون ای جا، من گو، من پیداکا تو گو چیز سامان بیار گوں، گوشت، ٹماٹر۔ انی ڈوکالی نا۔ یعنی ٹوکن پچ بند، ہاں؟ پنجائی گیش کن، برو، برو۔ ٹوکن پچ بند؟ ہاں، ٹوکن وت بند، مطلب۔ برو جلدی۔